Гуьржийчоьнан махко Хангашвили Зелимха верна тӀехьа лаьтташ хила мега Оьрсийчоьнан Ӏедалш аьлла хета Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташна. Цунах лаьцна яздо The Wall Street Journal зорбан гӀирсо шен Вашингтонерчу цӀе ца яьккхинчу хьастана тӀе а тевжаш. Цу хьастано дийцарехь, цӀий Ӏанош ницкъ барна жоьпаллехь ю Оьрсийчоь. Цуьнца цхьаьна цо ца аьлла, хьанна оьшуш дара Хангашвили вер, амма цо билгалдаьккхина, иза верна лаьцна волчунна паспорт делларг Оьрсийчоьнан Ӏедалш бен хуьлийла дац аьлла. Хангашвили вийра марсхьокху беттан 23-чохь делкъа хенахь Берлинехь. The Wall Street Journal-о дагадоуьйту, Нохчийчохь шолгӀа тӀом боьдуш, иза нохчийн тӀемалойн тобанан хьалханча хилла хилар. Хангашвили верна шеко йолуш лаьцна ву Оьрсийчоьнан вахархо. Bellingcat тобано The Insider, Der Spiegel газеташца цхьаьна бинчу талламо гайтарехь, и стаг дозанах чекхваьлла Оьрсийчоьнан федералан сервисан белхалойн гӀоьнца. Липецкан кӀоштарчу номер 1 йолчу талламан изоляторехь кхелхина ГӀалгӀайчуьрчу Обарг-Юьртан вахархо Бачалов Ахьмад. Цуьнан гергарчара чӀагӀдо, иза вийна бохуш хаам бо Оьрсийчоьнан «ГУЛАГу нет» проектан сайто. Цу тӀехь зорбане даьккхина ду вийначун дегӀа тӀехь ницкъ баран лараш йолуш даьккхина сурт. «ГУЛАГу нет» проектан координаторо Ушаков Бориса Оьрсийчоьнан талламан комитете а, таӀзарш кхочушдечу федералан сервисе а кехаташ хьажийна, кху беттан 8-чохь Бачалов кхалхар хьокъехь таллам бар доьхуш. Талламан изоляторан белхахоша аьлла гергарчаьрга, Бачалов ша шена тӀе куьг даьхьна, иза ирхъоллавелла аьлла. Амма иза хуьлийла дац, хӀунда аьлча и стаг дахар яккхий планаш йолуш вара, шен бераш кхио сатесна а вара иза аьлла ду Ушаковс дӀахьийтинчу кехат тӀехь. Нохчийчоьнан коьртачу гӀалин Соьлжа-ГӀалин бахархойн терахь тӀехдаьлла 300 эзаралла. Цунах лаьцна Чеченстат урхаллина тӀе а тевжаш, шен инстаграмехь хаам бина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Цо дагадаийтина, хӀора шарахь иза хуьлуш ма-хиллара, гӀадужу беттан 5-чохь Соьлжа-ГӀалин де даздийр хилар. Кадыровс дийцарехь, оцу бахьанца Ӏедалш кечъеш ю дезачу денна хьажийна леррина программа.